Hela munisípiu Dili atu, hela tan munisípiu Dili, maibé ita haree agora daudaun ajente sira la iha. Ita ida-ne'e atu rekrutamentu katak ba 400 ne'e bainhira mak atu realiza? Primeiru, ne'e de propózitu ita halo, tanba ita atu rekruta 400 ajentes, mais ajentes agora. Iha prosesu agora ne'e, ita tama ona ba publikasaun iha fulan maiu ne'e, publikasaun despaxu ministeriál, para depois fó ona kompeténsia ba iha Komandu Jerál para hahú ona instala sekretariadu. Depois de despaxu ministeriál sai, publika tiha, i ami komesa hahú fali ona ho nomeasoens ba júri. Prezidente júri, ho ninia kompozisaun, i komisaun supervizaun i monitorizasaun, hodi bele, ya, apoia, hodi haree, superviziona, monitoriza kona-ba prosesu rekrutamentu, atu nune'e bele la'o ho di'ak. Memang katak ha'u espera katak iha, publika iha fulan maiu, para depois fulan juñu ne'e, komandu bele anunsia sai ba públiku ona kona-ba rekrutamentu ne'e rasik. Maibé ita haree ofisiál agora daudaun ita barak, barak aumenta tan ona. Ida-ne'e polítika saida mak ita sei planu atu, ya, halo. Ofisiál ita la to'o. Kuandu ita haree kona-ba estrutura komandu sira la to'o, tanba entre ofisiál ne'ebé mak ohin promovidu ne'e, iha mós balu ba reforma ona, balu iha antiguidade ona, balu ba reforma i balu moras. Tanba sira uluk servisu, tenke promove sira hotu. Depois tinan mai, ita sei iha grupu, iha ema kuaze 300 ida mós sei ba reforma. 200, ou 200, ha'u la fiksa númeru, mas ida mós sei ba reforma. Entaun, ofisiais ne'e kontinua la to'o. Mas ita hahú estrutura ne'ebé iha, ita hahú, ou estrutura ne'ebé maka iha komandu iha ona ne'e, ida foin la aprova ne'e, ita hahú instala ona. Ita tau ona ofisiais sira-ne'e, ida-ne'e ba ne'ebé, ida-ne'e ba ne'ebé, ida-ne'e ba ne'ebé. Para depois, depois de instalasaun estrutura ne'e tomak metin ona, para atu nune'e bele fó ona oportunidade ba ministériu atu haree ona katak ita presiza ona atu kria fali kondisoens ida kona-ba prosesu de ita bolu dehan katak mudansas, ita bolu dehan katak rekrutamentu be abairo por, ita bolu por méritu. Ita haree dehan, seniór, ida-ne'e ita presiza tan ofisiais balu ne'ebé maka tenke matenek iha área elétriku, balu tenke matenek iha área mekániku, balu tenke matenek iha área, ita bolu dehan katak tékniku sira, tanba ba esplozaun, ba sira hotu. Entaun, mak foin ita haree, seniór, ita falta ne'e, falta ne'e, falta tempu ba ita para atu halo rekrutamentu ne'e ba ida-ne'e. Para depois, ita haree ona katak, depois rekrutamentu, depois de tinan oin iha tiha ona prosesu de reforma ne'e, ita foin haree ona katak tinan-tinan ne'e hira mak sai. I hira mak ita tenke rekruta fali para atu bele enxe fali ida-ne'e mak sai ne'e. Mas, maibé, depois de estrutura metin tiha, ita tenke tama uluk ho sai. Ita haree uluk katak númeru ideál ba PNTL ba Timor-Leste ne'e oinsá. 4000, 5000, seja dehan PNTL ideál presiza 5000 ou 6000. Entaun, ita tenke rekrutamentu tinan rua tolu tuir malu, tenke haka'as para hodi bele kompleta tiha 5000 ne'e. Para depois maka ita komesa tama ona faze ida kona-ba normál ne'e. Siklu normál. Katak iha 200 mak reforma, 200 tama. 300 mak reforma, 300 tama. Ne'e mak ita halo agora. Ministru Asuntu Internu, ida mós kona-ba edifísiu Komandu Jerál rasik, bainhira mak ita sei halo? Para tinan ne'e ita halo. Inklui mós Komandu Dili karik? Komandu Dili projetu tama ona, orsamentu tama ona tinan ida-ne'e. Mas prontu, ita hein dezeñu, dezeñu la'o hela. Espera katak Obras Públikas bele apoia, ita rezolve. Para depois ita hein dezeñu ne'ebé maka di'ak, ita halo konstrusaun para tinan oin. Tinan ida-ne'e ou tinan oin, ita halo. Oinsá postu UPF tolu ne'ebé maka antes ne'e suspende? Postu UPF tolu ne'e. Sira, ida-ne'e ita sei, tanba ita submete la ka. Ya, iha la, iha Komisaun Anti, iha Ministériu Finansas, iha la auditoria, ne'ebé ita haree took. Ita haree took, tá bem? Sekarang redezeñu ne'e, mas? Redezeñu iha ona. Ami hatama tiha ona, CAFI aprova tan tiha ona. Entaun ita sei, komisaun ida halo auditoria hotu ona, fó ona autorizasaun para ita halo. Tinan ne'e sei konstrui tan postu? Postu iha ona. Tinan ne'e hotu ona, kompletu. Eskuadra sira? Eskuadra ita halo tiha ne'e balun, halo balun. Hira? Ne'e mak ha'u seidauk, ha'u ladún hatene númeru hira. Mas ita espera katak ita bele halo tuir 20 ida, 10 ida, ita halo, depois tiha ne'e mak ita halo tan. Kuartél mós ita halo, ba mós, BOP ne'e mós ita halo. Obrigadu. Obrigadu.